ناظرین، مئے پجیا موجود ایں چاچا حدے، کوئی تعارف ءِ محتاج چی ایں۔ شاہ پچکارے تھی۔ دیکھتے کوہا کستو مچ پیدا اے گوشاں پار بیتو تھی۔ نک توں سوات کو مچ آتکو بالکل صفر چکا لائے تھی۔ مچ کی سو تک تو مچ نہیں گل وارے شے۔ مچ ما ایدا سے وطن ءَ روگا دا۔ مڑ منا اڈا جگہ لکڑیاں مڑ میکے سوا کنگا ہیں۔ ہاں۔ اشتر تھا یار چنگا بلا روزا منگا۔ او، ہر کے چھری ہو، روٹے کستے منگا، ہر کے سیریا بورچیاں گون تے، او تلیاں۔ پیدا پودا، کزیاں، ہر چرا گون تئے۔ ہر منگا بلوچ کی محفلا۔ ایدا کرے چی بلا بھی تو تو کستے منگا نی در مالک بگئے۔ مردم برادر اگر ایدا کنا من بلوچ کی یار۔ اس نے دام بلوچ کی چلی۔ خیر و ربا۔ منا گڑا منگا زیر کی کٹ کولے پیدا درا یک یا تی یا تاک گڑ کی۔ بس مئے ہمے حالا، مئے بلوچا منگا چیغ خدائیں، مئے بلوچاں یکے دیرہ دگیں، یکے چہ، یکے حال۔ وطن ءَ پہاڑ ءَ، اے اندر اے را چہ من ہر مڑی اے ٹولی اے وڑ مکڑو دی کرگے۔ زہر تو سونا است جو چتر شیشہ جوانی ہر پر۔ مارفی لوگ آنے۔ چائنی مختصر دیں اللہ دے۔ آخر تو اکرم زی فنکار ہے۔ ملتانی تو چی آئے گا؟ آرو زگر کلو پر ملتانی سمجھا بنا کے دادا۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ ویڈیو کے گروپ پہ سنگتے و کار بھائی آپ کو۔ جناب، ٹھیک ہے۔ ما ویلکم کرو کار بھائی آپ۔ لدواڑی صاحب ویلکم کرو۔ شاعرہ پلک نو تو ایک سوڑا ہے۔ جی ہاں۔ انگو بیو کر بھی شاعر گرا۔ آخر تئی چکا مسلمان عاشق تو کسی چکی ابھی تک بے یا تئی چکا کسی عاشق بیتو شاعر۔ فضل اللہ۔ کولر تو کر۔ سنجا گار بالکل ٹھیک ہے، میں چیز مولا سوال تو کا شاعر ہم گفتگو پہ دیما پاس نہیں کرنا۔ یہ ما ہے رہا سوچ میں۔ من مختا وش دو۔ ہاں، دیکھ سونا سے۔ باز خوبصورت ہے، ماشاءاللہ۔ اللہ جوانی بخش کی تھی۔ چونکہ ما اش گندے باز کسان ماف سر تکوں، ایشی چہرہ مبارکہ تکوں، ہاں۔ تو مزنیں فرق ہے نہیں۔ تو روشا مئے چہرہ چیا پس کہ مئے عمر ہے کستے تقریباً 25، 26، 27 سال بھی۔ 24 سال، 20 سال میں شاید۔ 25، 26 اوسط مئے عمرہ بھی گئے۔ جی ہاں۔ 25، 26 کسان ہے، مزنیں نے چینے الحمدللہ۔ اور عمران خان ہے مختا عمرہ چکر بھی گئے وزیر اعظم ہے۔ عمران خان کی میں 70 یار، سال عمران خان 70۔ سونا سینا دے بنا۔ یار، سونا گلوار انجے رے۔ نی عمران خان ات ٹھیک ہے، دیم اے وقت عمرہ مزن اتنی کستنی، چہرہ کستنی۔ عمران خان کا اپنا چھوٹی بند، بڑی بند کستنی۔ میں وعلیکم السلام۔ ما اتنے چپ ہوں یار، مختا کستنی، میں چھوٹی بند، بڑی بند۔ میں الحمدللہ، تو سنا۔ چکوں۔ دیگا چھوٹی بند نالا دیگا۔ تو ٹھیک۔ چھوٹی بند، بڑی بند۔ ہاں۔ یعنی عمران خان چکا دنیا عاشق شاعر۔ نہ، دنیا ما بد عاشق نہیں۔ ہاں۔ من صابر دا عاشق۔ ہاں۔ مئے سنگتی ہے کہ صابر نام ہے، نام کما ہوا ہے۔ ہاں، یہ من صابر دا۔ برابر، برابر، پنج بالا۔ میں بالکل، میں صابر ہے، چوائس یکے۔ اچھا، اچھا۔ یہ تو پنج بالا۔ ہیں؟ تو دو وقت، وقت شان کے منا جیاں شی کر عمران خان رنگ کا۔ یہ گل ور راست ہے تو۔ مختا قسم ما زی۔ قسم میں مجن زینا بس۔ ٹھیک ہے، یہ تو میں اپنی شاہ تو قسم نہ اٹھ گیا، اٹھ گیا، منا عمران خان ہے، کوئی رنگ چینی ہو۔ جی، تو سمجھتے پی آئی اے ہم میں جو عمران خان راضی۔ بھائی، جلد شاعر عمران خان تو بھی۔ نہ، نہ۔ نہیں، جلد، جلد۔ آگے ٹھیک ہے۔ میں یہ جلد، جلد ہے۔ مطلب کلر جلد ہے۔ ہاں۔ ہاں، اگر یہ چھوٹی بند، بڑی بند ہو تو پیدا نہ کرے۔ چھوٹی بند۔ ناظرین، شاعر ہے، چھوٹی بند، بڑی بند فلسفہ میں سمجھا چینی ہے۔ میں نے یہ حسن نے وہ چھوٹی بند، بڑی بند شیش کو ہے۔ ہاں۔ التبرائے دری، دیگہ اوستیو، اندری من بڑی بند۔ چھوٹی بند، بڑی بند، کہاں ہونا؟ نہ، نہ، کار ہے، دیما بتا کسر ہا۔ تو گو رہ دا رگڑ گنڈی مارے سے تو۔ کسر جیو، کسر جیو۔ کسر اے، اے تینے، اے ڈاٹ، نقطہ۔ نقطہ۔ اشاریہ۔ ہاں، اشاریہ۔ ایشی دیم چکا اشاریہ۔ چھوٹی بند کھڑو بھی گدا آئی گو آئی جتل گو۔ اشاریہ، یہ تے دیم چکا اشاریہ۔ اچھا۔ اشاریہ ہوں کسی دیم چکا چھوٹی بند، بڑی بند۔ آج کل الجبرا پڑھتے ہیں شاید۔ ہاں۔ تئی دیم چکا مکچے کوئی من بڑی بندے نہ کرتا یا چھوٹی بندے۔ شکر ہے، شکر ہے بچتگا۔ تیرے چمانی گرا منفی والا ہے۔ چمانی گرا منفی والا ہے۔ چمانی گرا منفی تھا۔ ہاں۔ تھا دے۔ یہ منفی۔ ازل یا اللہ شاعر، تئی تو کوئی ٹائم چی پاس نہیں۔ یار نہ تھی چکل ہے۔ ہاں۔ پہلا تھو تا کوئی تھی سرے آدمی میں سندر۔ شاعر ہے، کیس کستے تقریباً، مئی اندازاً گزاستے، وہ عامر خان آ فٹ کستے۔ گوش عامر خان آ کوئی۔ پکا مگر تو پی کے والا فلم نے وا۔ بالکل۔ سگرا کی ٹنگا وے دا پی کے۔ ادا پی کے مچی سینے اندر۔ اگر ایک کوئی ایک سمے ما پی کے والا فلم ما جوڑنو، ریموٹ لے کے ایشیا، جانا۔ ایشیا ریموٹ جوڑنو، ایشی والا کترو۔ یہ ہاں۔ پی کے نوی دے تو تارا گوش۔ صحیح سمے۔ پی کے دی پہ شاہ نا اگر پی کے ایک سو ٹی کے مند شاہ۔ یہ پی کے شاہ نا تو مجھا ٹی کے نا۔ ٹھیک ہے جوڑی۔ سنگت شے محبتانی مشکور۔ شاعر دا ہمیش ہیں، نئے گھٹی نئے ودی۔ پروگرام کوئی دا چی نا۔ مزاحیہ ہیں پروگرام ما ہٹکا بورے تو وقار بھائی ءَ بلائے گوشتو۔ بالکل۔ وقار بھائی تو ایشیا نی تھر گوش، سنگتانی سامنا اٹھی۔ جی ہاں، شاید تو پروگرام ہے کوئی جوڑے، سنگت باز تھی، تو گنجا بھی سنگت بلائے سنگت یک سی میں۔ یار نہیں، واہ، واہ۔ پروگرام ہے مت کس وقت تو۔ مات ہے پروگرام ہے، آ ٹائم پروگرام ہے نہ پیٹا۔ ٹائم آ رہا سے، آ ٹائم آ مت کر دیں۔ یہ کوئی پروگرام ہے کہ نہیں یار؟ یہ وقت ہے چوک، ہاں؟ اچانک ما چوک کستے ارزی بیا آدمی اچھی کلا موت گیڑ بس۔ ڈامڑ ما کم ہے، ڈامڑ۔ ارزی اجازت نہ مانگ رہے۔ کوئی وقت نہ، پروگرام ہے، ٹائم ٹیبل لگنو ڈامڑ۔ ہاں، ٹھیک۔ نی دانی پروگرام ءِ ٹائم ءَ دس کر بے چہ تک۔ ہاں، اصل پروگرام ءِ ٹائم دس ہے، چونکہ آگ سے جان، آگ سے دوست، فرینڈ کا سامان سے ہر ٹائم انتظار ہوں۔ ما تو ویسے فرینڈانی نوکراں، فرینڈانی نوکراں، فرینڈ من گا ایر گا سلا بلا تمام من گا، یک من گا ترائی سر شو گیا، آ فرینڈ گڑا میں سیگا پھر سر تھی۔ ہمارا فرینڈانی نوکراں دا ہمارا پروگرام کیا ہے۔ او فرینڈ، مانگا میں فرینڈ ہے۔ میں ہر چیز گندی۔ آتا ہے ہمیشہ، ما آدمی دے چیکل ہے۔ ویسے ارادہ شے گمبھیر چنو نا دیو کسے رکھیے۔ نو سے وقت پروگرام، دو انشاءاللہ پروگرام دگا سا تے تانو چینا مڑا اور تو مارا حاجی زیری لومڑ دا ترائی گڑدینا۔ ہاں۔ تو مارا نو کلیں کدیں حاجیاں زیرے ترائی گڑدنا مار پروگرام ہے تے مہربانی۔ نہ تا حاجی زیرے، نہ تا ترائی گڑدنے روئے۔ او نہ، نہ مار۔ مڑا اور ترتی اٹھ تر یا نر کھا یا مارا۔ تو سارے حالا مڑی ادا سے اٹھ تر اٹھتی نر کھا مارا کھا اٹھتی۔ دسنی اٹھتی یار۔ اٹھتی نی، گڑتی سیدھے گرے دسنی اٹھتی آ۔ اٹھتی اٹھ تر دا یا نر کھا یا مارا۔ اٹھتی گل ورا، ما ترا بولا گو، ما اولا سے گو یا نر کھا یا مارا، کہ نہ تو کوئی جواب چیندا۔ تو کوئی حتمی گال وار چیندا تو اٹھتی۔ حتمی گال وار بیٹھے یا نر کھا یا مارا۔ واہ، شاعر واہ۔ شاعر محبتانی سفر جاری ہیں۔ اور شاعر انشاءاللہ۔ محبتانی سفر پہ مکی چی نہ۔ چوشے مڑے، چوشے مڑے میں بجی ہیں۔ او سنگتے کلننی نوکراں۔ او سنگتانی وستنا محبتانی سفر میں جاری ہیں۔ انشاءاللہ۔ او دعا کریں۔ دعا کرے پہ ہمیں ساہتا بخش کی اسی ہمیں چے افضلیں جھٹے۔ آمین، آمین۔ او اچھے بولو اپنے دا۔ ادا ناظرین، نی پروگرام ءِ سماعت ءِ ٹائم بیتگ ءَ رے، مکگ ٹائم بیتگ ءَ رے، موکالونی گوں شے دعا، شے محبتاں گو، شے خلوصاں گو، مئے چینل ءَ لائک کنے، سبسکرائب کنے، چاچا حد پلوا شے، وقار بھائی پلوا شے، شے مئی پلوا باز باز سلام۔ اللہ شے حامی و ناصر با۔ پاکستان زندہ باد۔ سونا بیتگ ئے، یا تھا کواسو